Beto bo mewa. Amuna bo matenye Nzambe anga tingi ti botane je. Malumese. Za, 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 kambamba. Zakambo, zakambo, amba ene. Amuna, amuna. Ajô te David a nga ke be tabe, mpaya ba ke tonjwane te, ane a nga tyili me na asu ba nga te bôt bese ya si ji. Ke ba be ne minkukuma, ba be ne minzôzoé, zañ, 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 tia ba ne tame melu zañ mbale. Éyoñ a nga kôlô bita mintañan, ane ésa wom a nga saé a ntañan. Abum menda ne zañ beli mayañ, éza abum menda ne zañ beli mayañ a nga lôñ ma. A nga ke saé hôtel. Aval ma wô'ô, a mfa'a wô'ô a nga bo kate na, ne me nga ke bialé hôtel. Me nga ke aba bulu mintañan. Me nga bialé e Nkolese, éyoñ te ke be nga ke ma hôtel, me nga nen. Nkolese. Éyoñ a nga ke ye saé, a mbe kafinda. A mbe jé? A mbe môt a lôñ menda. A lôñ menda, kafinda. A mbe a lôñ abum menda, papa a lôñ menda ne zañ. Ne zañ menda ma? Mia to'o se fe. Ane ta a nga so va. Ane ta a nga bulane é ja. Ye ya. Ma, a nye a nga mane saé a ntañan. Ya ane a nga to saé mintañan, éyoñ éte fo'o ndô a ne te ke mesi. Ke a nga dañe ke lôñ a saé mintañan. Beta jam a nga kui bia na nku ô nga man. Bia bi nji yene nku. Amu ta ane wua a nga ke nyoñ minku Yewondo. Mi nga ke mia kuan. Bia bi nga di nku. Mia mi nga di nku te ke kuan. Te ke kuan, be te ke bo. Te ke, ma yeme ke be nji ke yene ba kuan. Ke ntañan a mbe va'a môt ase nkuta. Nkuta, nkuta. Be mbe be nkuta nku ya. A nji ke bo be abui. Ane papa a nga kate kate na nkuta nyi te ke yebe. Nye na be ta ke be bo bita, be bo fa mbok. Fa mbok. Éyoñ te me nga bo a nana. Mone fia a to bia ma, a mane fite nku mendim, a mane tyak, ke bete ya kañ éte. Mona minga mbok bia nye ngon ya bia. Bia nye bi mbe bi wulu. A nga yi nku. Me na, é ne me bobo, nde nku di na ya. Me na ta, me yange, me beta kañ. Me to'o beta bi wô'ô me nye. Papa a nga yi, beta na ba wô'ô ko, ko, ko. A beta bo wo ma melu, melu. Me beta me to'o fundu. Me to'o me so kae. Me to'o me ke nye, a kele nda di. Be di, be bale ngume sondô. Éyoñ bia beta te ke te ko. Nyi na mone nku a nga ve ma a maneya. Éyoñ ma beta ko, beta kañ. Ila bia ko sot asi kpe. Olwane tata a bo manga. Ta a nga to na anyi wom a nga bili abañ, be nga bili abañ, amu anyi wom be na ndôm, ndôm ya Nkolese. Ndôm jé é to'o beta môt ya ngovina. Be va'a ve be minku, ngovina a ve be minku. Ne be mbe be kuan. Éyoñ te nana a nga beta ke ne, éyoñ ya ne é wô'ô di nku. A kele wé, kele nyoñ, a ke nyoñ nku fe be ze. Ke mona te me wu ébom. A nga ke fo'o mame tyé, a nga so fe a be beta fe nda kuan. Éyoñ te jam bi mbe bi te ke dia bo aval bi to. Ba wô'ô na mi nga maneya me na môngô na nya fia a nga to. Nga, nya fia. Nya fia be nga di fe. Amu jé, a nji bo abé. A ke nku é. So bi mja atyi tyé na te ke nku. Nku ô nga jañ. Nku ô nga jañ. Wo yene nku é? Bebela, ne Zambe, ve nku ô nga jañ. Te ke ô ne ye wôk na Kala a bili nku li. Mi te ke ke bi mendim ya mañ. Ma ye ke bôt be nga bo na le. Amu mendim ya mañ me yam bia bidi. Mendim mañ me ne abé nlem, mañ, ha jôm éte ya ba bete, bete, bete bidi. Aval abé nlem mañ me ne. Mañ me ne angônda abé nlem. Ô kele kele, mone wôé ya a mañ. Mañ me soso me to'o me kele nye. Be beta fe so nye, be beta wo se ke. Mañ me ne nkpala. Ô ke yam bidi te, ha be be'e bidi. A jô na bôlô mendim wa na, me bele nku noñ. Mema a wô'ô ke belane fo'o mendim ma. Ô nga ke ô noñ mendim mevok, mama, vita ne mañ me ne te ke wo. Mot te tyenga nya wo bo. Za? Tyenga nya wo bo. Avale bubu te di. Nde me na lo kôm na bubu te, tout ça. Quand nous sommes en bout. Faut me tabata na wala. C'est pas possible. Quoi? Me na a jô na Aboubakar Vincent. Me na, me na a jô na Aboubakar Vincent. Ouais, ouais, je suis encore là. Bi kate wô'ô. Mia Jaman. Ya Jaman. Bi kate wô'ô jôm. A kobô fe Jaman. Ya, anu bangone kumundo, ndo mana. Za? Abyom byamba chombi bya chombi. Ne ya, anu bangone kumundo, ndo mana tuba. Nya chonji. Ke be adresse be. Be adresse. Éyoñ ézi'i ke be de raba anyu été. Bia yem ne be jôm ka kolo kolo anyi ne ne je. Éyoñ ézi'i ya. Bi kate wo wo. Na mi ngi mi bo bo jaman be bo kolo ya. Depuis, bi nga ke kon be. Nga be hana. Be nga yene jaman be mbe ba. Ya be fo be nga kon be mane ke ke. Mone ntañan mina bua bi nga zu koone a mbe a entretenir afup kofi. A nga beta fe ke ke. Éyoñ ôrute ba mone ntañan be nga beta tôban. Kolo u za beta cho ônyu de. O rute me ya me ôsu. Ba ntañan ne be mbe beta ba. Ewuna. A nga ve. A mbe tua tek. Bôt bete be nga li mefek. Amu a simesane na be nga late aluk daba en 43, me bialé bialé. O bele. En 43. Ne be nga late aluk. Nyôte beta ba yap. Amu bia Paulette bia bi mbe kola. Bibla. Be nga ke dia ne ba di tit nyi. Paulette a ke wu. Paulette a nga bele awu, a kate kobô. Be dibe anyu. Didi. Éyoñ me nga kañe ke nyi nda biañ Nvo Meka. Ba zu ma loone na ba ke so Paulette. O zu ke yem avale wo bo. Ma, me nga zu ke yem avale ma bo éyoñ ji. Éyoñ kate wo ye ke. Nye mi nga so ma. A bubele ma ayé, a bubele ma ayé, a bubele ma ayé. Wo bubele ma ayé. Wo kone jé? Teke kobô, mis me yoo. A teke kobô. A nga via namba éyé, a namba éyé, a namba éyé. Na ya anyu ya Paulette, jé ya a bobo. Nde minga mina nga wu, jane nye a jô me na, a suson pa bia so. Paulette a kobô ke, a kobô ke fe. A ko, mbe lo minga te na ko. Nyo me nga wô'ô na nye a beta wu, jane me na nya. Wo beta ke. Si nyi é ne zezé. O bele kômbô wu teke kobô. Be nga dibe nye anyu. O tyak kpwem mengô'ô. E baba. Ô, lo kôk mi ja ve bidi bivé? Mi nji ja fe ôlis abui? Bi ja kpwem. Kpwem. Bi ja mfiañ ôwondo. Mbap. Mbap. Mfiañ ôwondo. Bi ja mfiañ ôwondo, bi ja mfiañ ndo'o. Ndo'o. Bi ja mfiañ ngon. Mfiañ ngon. Mo papa mbe fe be bi se be nyei. A yo ke ngon. Zom. Bi teke dañ di be zom. Sanga. Teke dañ di sanga. Teke yame yame nyuli. Teke bo avale minsanga. A mbe. Bia zu ke bo, jô be sanga, ya ôm bia zu ke ya ke yôbe yôbe. Aba bombo. Aba bombo. Ya. Nkonda. Mboy. Mimbom mi kpwem. Mimbom mi kpwem. Biôm biangan ali. Ôlis, ôlis ki? Bi mbe fe bi yam ôlis. Oui, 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 oui. Môs mema a ke jô na bia yam ôlis, bi nga tyak. Ômi mbe na, mi ne mkusu. Ke wu bi mbe bi bek. Bi mane tyak, bi nga fep. Za a ka ve be mia be semence mintañ? Ma ke fe, be mbe be so be semence. Papa nye a mbe so be semence. Amu a mbe na mbu ôse, presque mbu ôse fo'o papa a bé ôlis. Ôlis. Jôm te be semence be mbe teke jañ. Mema a zu teme teme na be nga bé ôlis ki ndi éyoñ ji. Nye a mbe fo'o yam, a mbe bé ôlis, bilobe. Bilobe. Amane ne le. Ano ndañ le fe. Pou mezin ka teke ndañ le. Aval a me fe. Wo ye ne beta fe, beta bi abe na be kate wo na be mbe melam. Nde be yam la, melam ya aval bibé bite. Éyoñ bibé bi to mfa'a, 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 amu bi ne nnôm. Éyoñ te nje be ke ba dip. Be ke ba dip bibé menyu. Ba ke loone na Ngu wo kabele. Ébé nalé. Minkut mi akaé, wo yen a ne zen. Ba mane vulé ébé, amu na be mbe be bili expression te Bulu. Ô vulé ébé. Ô vulé ébé. Oh, ba mane vulé nalé. Wo bo ke ji a yem na. Ébé na. Ébé na. Ébé na. Ya ô tit ke ye ke so. Nye a nyiñ. Na bubulu. Ébé é ye na Non, be za'a kôn si te to. É nga nyiñ. Ébé te wé. Ébé. Ébé te wé. Ba nga di. Ya ka ni mo ne tit wa. Nga luñ akoñ. A mbe fe lame nya melam simple, melam. Abok fe jôm ba loone na ékuti. A ne jé? A ne ôlam. Ba bo ne mboñ éziñ ane be mane dibi mefefele vôm be ke. Ôlam ali. Nye a bo na, ane wo som. Wo mina si. Wo jô na wo sobô, ne prim, wu ya. A wôé bekôé, a lam mvô. Na be ngoé. A bengoé. Ngôm, ngôm. Ngoé afan. Ni na ba bi mi na sobô. A ne jibe ni na awu. Bi be ke mbe fo'o bi wo tu. Mila ba kum njem be be ma. A be nga jeñ, be mbe ye bo. Va. Fo'o vôm bia ke élobe ya. Mam manjañ te. Nde mina be Njeme wé. Ila befe Menjé, me Nka'a ya été. Nka'a tu pa tangeli. Me fe njañ te. Ve sake ji wo yem nalé. Édi é mbe é bili akok. Wo yem dili. Sake ji. Édi é mbe é bili akok, nde bi mbe bi kele'e a labe labe ya mbi soñ señ kaé. Nde bi mbe bi la'a mendim wé. Nye a nga jeñ. Te ke vele. Amu édi a Hadji é mbe évele. Jam é mbe va. É mbe évele. É mbe évele. Édi akok li te ke vele. Ke vele. A bili abeñ mendim. A bili fe abeñ jôm. Bi mbe bi sôbô biyé. Akok, akok, akok nalé fo'o wôna môt nyi a nga kôm de. Ôkum, ôkum. Bi mbe bi kele sôbô biyé wé. Bi bo fe bi kele sôbô, sôbô mam be manjañ nyu. Amu jé be nga yôlé be na Nô Ôveñ? Mina za a nga kon yôlé te? Bi bi nga wô'ô be nga loone éyôlé. Li'i na man. É volô mon ô jum. Li'i na Biyañ. Biyañ. Donc, évele Simien, on est divisé en trois. Aval ji na be mbe be loone be na bemvôk, ane Yewondo ba loone. Wo kôme na Mvôk Mfule, mbe be tele ôsu. Mvôk Mfule ba, Mvôk Ékôman ba, Mvôk Ntôtôm. Mvôk Ntôtôm. Mvôk Mfule ba be mbe ôsu. Éyoñ ba bo mam, mbe ba dañ abui. Abui. Donc, nne bi ne classé Mvôk Mfule bete. Mvôk Mfule wo bo na, a te ya. A kui ya be Vibre. Vibre, oui. É be Misoko. Ah, pas Misoko. A wo limité fe Bita. Portion Mvôk Mfule. Mvôk Mfule. Éyoñ te wo beta dañ mañ. Ô taté be Jômô Lakis, a be Jean-Marie bese balé, be ne Mvôk Mfule. Wôna, éyoñ wo te ya be Bitsa, wo sili ki. Ô nto Mvôk Ékôman. Ékôman. Mvôk Ékôman bete ki, ba ke mane be Ékoto Zô'ô. To Zô'ô. Éyoñ te wo beta dañ Mebeme, Amisolo. Amisolo. Éyoñ wo beta ke vôm nda Zambe katolise ya Aka'a lé, ô beta ke Mvôk Ékôman. Ô nga ke Mvôk Ékôman, Mvôk Ékôman, Mvôk Ékôman. Ô beta ke limité. A bôte ya Nsako va ki. Bia limité be. Mbe be ne Mvôk Ntôtôm. Ntôtôm. Bôte ya Biyañ. Ntôtôm Ôkumu. Ntôtôm Ôkumu. Mfulu okum. Ekom okum. Be ne sawa. Ah, sawa mojina, comment? Okomono. Okomono. Okomono mva manzo. Mbo okomono ele. A yule ki sabla ki asobe. Yolo za. Isabela. Esa bela ke be ne he bono be bela bi, ke be nga ke kôte bi nga éyoñ te. Kôte be nya sa ke fe sa. Kele bom cham be fo'o na, mbe ra metôtô. Ma dia. Wan me tôtô é tyibi. Me tui a nyan ba bo ne yini. A to ke be camion. Be camion. Ba sô éyoñ saison ntô. Be nga zu ba ke ka. Ke ka. Be kar ke ba zu ke ba taté yene. Donc, a nga bo te ke développer. Me lôk môt na me du ôlinga. A be ngala fis be mbe be sô'ô ke éyoñ te. Be nga se tat sô bia be kar njôñ. Amu me du nya mbe majorité. Nnam ba 16. Bi fe kele be bal. Bi mbe bi kele be. A se ke tabe be bal en tant que tel. Na bi mbe bi lo'o lo'o ke biôm bita. Angunga. Teke angunga na nya jam. Ma mana fana bi ma malungu samba mbo. Mbaya mezim, mbe, ina, mbe, me to fe mezim nale. Me to fe be ba ne ma be bale fo'o. A be bol. Ah, bi ke jim be bol. Bon, wé sikolo mbe be bila, be be te ziñ nale. Nye ma buane yore ni. He ke antikuma. Film ke beta, film ke, Mvan, Mvan. Nde bi kala Mvan a fe akon. Maluta. Oh, bon, ngumba sondô. Ngumba sondô. Ngumba Manga. Mbo joy. Ili Safia. Bi be mefup. Mia fe bi, mia mi ji, menda mbe we, me mbo wa ya. Nda ja, e bili abui binôm. Ebem. Ebem. He ebem. Nya nda, a to he ebem. Mi man he fiti binôm. Minga bômbe te. Ah, mi kala melamba. Bi mbe bi bili ôtui. Ôtui an leje. Ah, ma kan ba loene ôtui fulasi. Ba belane wo ya, ba belane wo ya. Jôm befata be wô'ô belane je éyoñ ba lañe me. Nye ba bo. Nye ba bo. Éyoñ éziñ be bo kumbe. Be pite tu angu ngwana. Be pite yete. Kuba. Be bo ai. Kuba nya mba bo nale. Teke wa ve boy, Mvan. Na, ô bo teke wa ve ba. Ngo a bili ke ya vuti. Nge ô ave. Papa ba bina ke ba bo fom di. Ba kôban ndia ane ngumba alu. Yes. Mi fe bi bevu no bevu a bisinga bia bi je bi je bi je. Bevu bisingi. Bi mbe teke teke bale. Ba ya mbuluka mi ji bevu ji be. Be mbe ve binje ke be bi belane be. Bi te ke fo'o belane bemvunga bisinga nda. Mama ya a nga sa tata na a ba'ale mone ésinga éziñ. Makamba. Dankule. Mbalo ni singi li nga Dankule. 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 Dankule ke za bondo. Bemvu teke fo'o be. Bol ke papa mba vini vini mvu. Ji mia ji bekôé? Teke bekôé. Bengôm. Bi mbe bi dandi be, ba wulu fo'o tya tya. Abakpon. A be a mbe bili nga, inamba wé. A wôé melam. Melam. Ma sima me bo na me kô'ô éyoñ mfa'a ma zu beta kô'ô li ka. Lam. Me fo'o lam abui. Me nga wona le. Teke kwan, mia. Minkwan mi mbe ya. Nge be vele ke kwan, bi ke kwan mfa'a je bi. Ni famille bili be chef de village na muta samba jo mfa'a wé. Be chef de village be ba so so tem. Ni eta. A be. Bamba. Chef wa mbe Ôtetek. Ôtetek. Ebo Yenga. Ebo Yenga. Chef a. Pajaka ma. Nye a mbe Ebo Yenga, chef wongo. Wa tete ne na môt ziñ a mbe mone étun môt, hein. Mfa'a be Major Apollinaire Mba Afana. Nye a mbe. A mbe étun. A to mone tyôtyô môt a bo bi ntum angum. Onto nja a nga sira nzaka be Ebo Yenga li. Nkukuma fule vina ke nye a tambo ékoma. Zak a mbe. Mozok aton, abiyan. Bo ntôtôn. Minkukuma mi nga be. Anta mbuta be nji mine kik. Nye a kwa fe chef supérieur. Canton Lobo Lob. Éyoñ ko ta wu, mbu kobo wu ya, be kele me be mongo be mbe be to. Mia jam même jour. Ba bo même jour ou 2 jours. Teke bo be veillée. Teke bo veillée éziñ. Non, na wo mi kele jam. Fata teke so ka, be nji bo ye no. Ke jam. Fata be nga zu ke, teke na ba bo, be so après du temps. Bien après. Éyoñ te fe be veillée be nga zu fe ka. Be nga bo mintingilane mi. Eke donc mintingila mi nji be mimbu. Bi mbe ke bi bili mintingilane. Eke na be bo mintingila mi kozi nga ba bo éfe. Teke jôm. Mintingila nu bino se ke te tabe. Nde ma zu kak mintingilane mi. Éyoñ ko tu mbe na be bo abôk, be bo ya? Éyoñ ba bo abôk ke ba bo bôl, nge ke ôtul baka. Ényenge é nga to fek. Ényenge. Asu éyoñ. Bi bômô minkul. Bôl fe, bi bômô minkul. Bôl ba bômô ngom. Ngombe. Ngombe. Ngom be ngombe. Ôtul baka ke nye a mbe bili mbe. Ôtul baka ya ne jé? A fe abôk. A mbe abôk. Be nga bôm mi mi. Be nga bôm nye ôba ya be fo'o fe. Môt ya Bilo, Siméon. Nye a mbe bômô ôtul baka. Ôtul baka. Binga be mbe fe be jemek abôk éziñ. Éyoñ ba ke tôk minga na ba zu ba luk. Be jeme jôm be loene na anyeng. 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 Mbe ja? Bibu. Bia, abôk bekôn. Abôk bekôn nde é ne étam. Ane ma so fe. Ényenge, ényeng. Ényenge é nga be kik. Ma ba ma mbele ba kula mbele. Élak fe é mbe. Bi mbe bi bili jôm éfe é to jôé na mbala. Mbala. Ô, bon, famille ko. Ambaé. Ambaé. Nye a be. Ane ja? Wa hawa ô ne yeme yem été. Be Môse. A, be Môse. Mvamba be Môse. Je mbe nye ke organiser mbala. Mbala. Ma ye Amos ya lumi. Ke bia jem ma bo alu. Bia jem ma bo amôs. Éké, tuke kwa mi bo ya. A melamba. A melamba, hein? Wom na bôt béziñ be mbe bien organisés, be bili bida. Bida ya jé? Éda a mbe beta lambe fo'o. Ah, beta lambe. Ata na nga nsan ôkutan. Nga mansion a mane kutan. Lambe ka dimi. Donc ba ba'ale nye sérieusement na. Sérieusement. Jalousement na a bo bo te ke môt a bo te ke nye nambe. Nye ba jem nye. Amu sa ke môt ase nye a kusu kusu éda. Fa minkukuma mi bôt. Mi fe mi mbe mi kus bida. Éda. Mintômba, ba fe bekabat a bengôé. Môt a organiser abo nya. Ma si na, na nnam, na nnam. Na be mbe be tele bekabat, bengôé. Ba wulu nalé fili. Ba wulu nalé fili. Be te ke be fiti bi fo. He da wo yan he yem kabat jôé. Kabat jôé. Wup ô to ke, te ke wup. Ane te ke wup, te ke na môt éziñ. Wup ô se ke tabe éyoñ te. Éyoñ tyañ ya zu bo, nde be nga wup bekabat, bengôé. Ya. Wup a môt ô tele tele wa zu wa di. Be mbe éyoñ te te ke jôm. Te kum fe ba'ale bekabat be. Beyeñ be fo'o ba za nyiñ a ba. Na. Bôt ya minlam mife. Ah, bôt ya minlam mife. Mewolo nge ke. Mewolo ma se ke. Bengelafis nge ke Mewusa nge ke. Mewusa me me nga zu taté na ma bo ma lôte benyak va. Bengelafis be nga so na ba bo makit ma ba. Amu Mewusa me mbe me so fe. Mefunda m'akum. Ba zu ba ku ane ntebe ntebe. Be nlô, ane nyul akum vôm, a mane installer akum. Bôt be nga kus, bôt be nga kus. Nga yen ane beres ba bo abui. Ane ba la ane vôm awu a me lum banga mala. Atôlé. Éyoñ akum a mane ya, a beta mane ka'a biôm bié. Ane wo chwa. A ke jeñ. Ngelafis ke be mbe be dañ yen commerce a. Ke be metua. Be te be bo ke ba fak. Be akele tyi te ne fe be. Yan ke me fe bi me fe. Ya afak. Ya afak. Éyoñ te me a te be yô. Me ke me bo me lo. A ki te te be. Wo bo lo é je te tya. Tya. Bia ne be ke si te. Me sili yôp. Nye ka tutu. Éyoñ te me kele nalé. Ke me nga sa'a be fa. Mi wôé ke betyit, besô, betyit bese. Mia zu kone tyit ngane ve. A bi me be tete to. A be je ne kui betyit be nyin nga beta. Hey. Be to si te wo. Bengôm a me ve pa. Mimbôñ mi ya'ana. Mbôñ wu bo ana, wu vo'o ke bo ana. Éyoñ te fe ba beta beta ana. Mengô. Ane ô yene mone abé. Ne be to be nyini été. Bi mane yale yôp. Bi mane yale yôp. Bikaé yôp. Bikaé yôp. Éyoñ te, éyoñ ô yia mone abé ô kui bebe. Nkol ô ke wo ô tele. A beta mbôñ a tut ndamba a nga bo. Nye ke a ti nkol. Éyoñ te wa bôt. Nye a ke sa'a be zen. Ô vua'a nye nkol wu n'atyiñ. Ékôdi n'atyiñ. Étimbe, ô limiti, éyem ya ne kpin. Wo nga limiti. Éyoñ éziñ mia nye mi ke laba laba ne tya. Ô mane wôé. Nda ésa a bia bitya'a bi nga bo bi bo'o ndele. A nga lôm bia na bi ke ji. Bi wôé bu ma fane te te ne na bi. Aba bu mia. Be betit ba bôm bia. Ah, wôé tit. Éyoñ bia kate va. Titi ke to nga yôk nga ngula bu. Nde nga bôm bia. Mi te ke je wa fa. Bia wôé. A fa, a mi bitya'a, me. Bitya'a mbe ba bo jôm fam. A bili beta kek. Nye ane a yen na a nga zu kui bebe ébé. A bibi nye kek ne kpo. Pepe, pepe ya ne katô ve a to nlam. A to nlam, a ke lôm bia na bi ke ji. Ne bi mbe bi bo'o nalé. Bitya'a ke a bibi mbe. A wui. A nga beta limiti. Asu, a bibi ne ba na vôm bi le bi na na. A mo nga sôt ane ba yi beta ke ha si te. Ka ba la tyeñ jôm te mba banga. É be je ne ta betit nyin. Tit nyin? A ba le tyit be? Ba sô é yi ne ku. Sô fo'o é yi ne beta ku. Ôkaka ne ku, kpo ne ku. Ngôm é yi ne ku. Éyoñ te a bo. Na. Benyo, benyo fo'o be ku ba ku. Benyo ba dañ ke ke été. Nyo ke wo ke yôp, nyo ya bete yôp. Nyo ke ne wu ébé. Betit fo'o bi mbe bi bo'o na nge ô kômbô kôé bi yo abui. Ô tate kôm jina za be wom. A bitya'a be ti ne éyoñ bia ya abui. Nye na tame jô. Me ke kôlô, nye na kôlô, me kôlô. Fam é ne fam. Éyoñ te a jô ma na. Ke be ne ne betit be la le be si. Nga kam. Ne kam na bia zu bo. Benyin be so be ma ke lôte mbôñ. Nye na ba so be ma lôte mbôñ, ma ne ko kole, bi ke kate pepe, mi na yi zu wôé. Nye na te ke ma tam zu bele. A to'o fe beta nyi. A kôm he tele mebo, abo da li, da vo'o li, ébé. Éyoñ te a ke nkol fefele yôp. Ne wo sa so nye tyiñ. Éyoñ é limiti na ne kwi. É kwi, môlô, môlô. A nga wôé be bese. Bi mbe teke di kpem? Teke di kpem? Nyia wom a yam kpem. Bi a yene jôm te abañ. Bi a yene kpem abañ. Wo yem na ésa wom a mbe wôé be mvôm. Avale bi, ve aba bilanga. Teke jô, a wôé bimvu. A mefa, a melam. A melam, a wôé bimvu. A nga ke lam éngas. Éngas. A nga ke lam éngas. Éyoñ te a nga ko mimvul éti. A via fombô ana, mvôm éma mini mimvul ése. A ze a via yem minla'a. Minla'a, na minla'a mi. Amôs. Amôs. Éyoñ te pepa ke a nga bulane ôtetek. A nga tyi'i a kobô fe, ne tyi'i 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 a jale nkô. A nga zu bubelan, bubelan. A kele bôta ne pibi éyoñ é wo ntô. A kuteki. Éyoñ te a nga zu lo bôt a nda. Kutu be nga zebe. Be ke wôé. Mbo me ne jôm ba ha ne. Wo fo nga ke? Me ma ke bo jé. Befam, befam be nga ke? Befam ba. Ana beza. Benya bôtô ya jaji. Abim abui bendôm be nga, abim abui bôte be nga to minya bôtô wé. Ko nya ne be wô'ô avale nkul te, nkul akoñ. Bi bôm nkul. Bi bôm nkul. Ba bôm nkul. Za a bôm nkul. Bôte bete be ma abui. Nya ne be wô'ô nkul akoñ. Befam bete be nga to yem mevôta bi bise. Be yem na jôm me bi. Be yem bi ne bi. Be nga to mekoñ, a mefa. A mefa ñgo be nga le jaba. Éyoñ te be nga ke wôé ñgo. Donc, minkul mi ma abui éyoñ, mi a kum. Na nkul ne te, ya ne ke kubo ndô mo ja nkôl ése. Nga. Ane be mane bôm va, bôt ya mfefé nlam be nga bôm. Be mane wôk ajô ba jô. Éyoñ te bôt ya Maka be nga bôm. Be nga bôm. Be mane wôk ajô ba jô. Éyoñ te bôt ya nkôl ésôé ke be be nga kamo. Nkul ô ne ku zañ melima. Éyoñ môt a bôm nkul a mia, ô juma, juma, juma jonga. Nge a kômbô me loñô loñô na tela ne tola tele, za'a wa wulu avôl avôl. Nge kala, si kala, kala, a nto mbim ne jañgula jañgula. Ba kate wo môt a ke wu. A be mama be mbe melu. Ma fombô ye ma bôm nkul. Me teke yem bôm nkul. Me nga ke wô'ô wô'ô nkul éyoñ te me nto ntatali. Éyoñ te me nga ke wôk nkul. Wo loñ ma. Éyoñ, donc, tate akômô wolu mefoé ma vôm éziñ. Be nga bôm minkul, bôt be nga wôk juma ajô nkul te. Me ne ma bo. A ke, ozo ko vulo ma. Nge ajô môtô ba nye'e jôm. Go minkul. Baba. Nana. Manke. Nga kanga. Ô kole ma jô ba tele, ô kole ma jô ba tele ba. Ô ne mvo'é wo. Ô ne mvo'é. Akiba. Wala kuma tyañ fatela ye ba. Ya. Nde be ne minsamba, minsamba na wé, nyine ke bômbô Yewondo. Ba ne ke nsamba. Ba ke nsamba. Ba da. Ma jô kwesi. Ma ye ke môtô ba, ba fe dinga. Na ba. Akamba. Mi nga kamba ba boni. Amu nga kamba, nga kamba nya ke nga ya. Kamba, ba nyi ba ke Yonji. A nga te keke. Ba yi. Ba yi ba ke nga. Be nga kamba. Ba. A bo Yewondo. Na, ye ke. Ai, kufa kwa wolo. E kwa wolo. Avale mbôl ane nda ya mane bi abôl é. Ebe. Mbôl nya bôtô bese ba tabe, ba mane ke ba ke. Ba ke ba ji nye. Sylvie a kate teke mam mete. Ba mongô. Bongô bebaé. Nye fe a nga beta ke. Mone ba nye ba ke ke nyañe. Ye mone be ngba ba ke. Be ne nsamba. Ba ke bo teke ye fombô. Be bo ne ya fo'o, a kande ndôme bo ne bete den. Be vaé ya, bebaé. Ba ke be. Baba, ma yu, be bo ya ndo. Aya. Aya ba. Na okwe na service a kike. Ina kul. Embe, an bembe. Ma yem. A nga haka beta kui na bôtô va. Beta ka'a be metua be mbe be wulu minjoñ. Éyoñ te be bôte ya ja de ke abia, de na ji ya abia. Nde bôt be nga bo bo nkpala na. Be be na ne mane bo. Nye na ne ke me nga mane kum minsi na bili bili sese. Nye ne me nji ke bo dôm te ngum awola. Atya'a me nga tya'a na. Nye ne ntañ ni mi bi ni mi nga kute me ku, mi nga kute me ku. Éyoñ te. Be nga tini mo na wo yia tan, mo na million je tun. Éyoñ te be nga di na mo mo bia wo, wo bi ma yi ba bia zu bete ye moni, moni. Na bia zu bete ye moni. Bia bo wo million. Éyoñ te ja nga bo bi mbite. Ya ole tuni nga be mbe na kwengu ngo million da ya bo beta ko Sylvia. Yo fo'o na na bo bi mbo ya a vale ma bo mte. Me jô so môt a yem anje ne nye mfi. Ano ye ajumu no. Nga kana vôlô. O bia mone mi ba bi nga wu o dana. Wo zu me kate jô bia, wo zu me tila jô bia, wo ba bia kobô ba ba ne wo kumba labe labe. Môt a nga tate wo bo biañ te. Ye ne nalé, a te ke nalé. Je bo ma jô bia fianga mo ne ma nyi te. Na kône me biañ me. Na ke môt a ne jôm ésa yemba ne ajô, nde ne mfi. Wom fo'o yem mo, kôm yem mo. Wo umba mo ke sota sota. Éyoñ tata, abum be mimbu mi nga la la nto, abi mi nga li'i nda, nga li'i tuta. Wo yem na nyu ane he wo wo. Moni te, moni te, na sa kui. Ane he mondola ina ngobi. Amu ni ane he ngu nda du. Amu me mbe éyoñ éte na mimbu mimbu ve te ke me ve moni ne makuse. Ya ya ni ko. Nge tambe ni sa bila ngu nda ke kana. A nga te ziñ ane kui ane toyini mintet mo. A nga te ziñ ane kui ane. Njôm te me, amu me lôlô million to to ze fe yoñ. Éyoñ ji. Éyoñ te fo'o familia wo mbe bo man. Éyoñ ba jui a jui a na, nnôm wom na bilôñ. Éyoñ te mo na ka jui na papa. Tate ya Éya'ane ma habisa ma bo. Bisa ma bobi. Me mi ni ma zelô. A mane fo'o fe lôñ. A ne ô yen môt a lôñ menda melal, menda menyin, me zañ me li. Ke lôñ ya. Abui. Nda nyini me zañ me li. Ka je be sa. A kus be metua, a bi me to. Moni juma so abum, a ne nda le. Ngal nya ne mbia fula ngolo. A wôte. Jôm wo tata, ji wo bo mbia fula. Abande. Nga. A mbe bo jé. Nga mone wom. A bo bôt, a bo dum te. Te ke yene nnôm a yem bôte bé. A na nnôm bebela ne mone wom, aval nye a bo bôte bé, nde fe a yene nnôm ka ba'ale bia nalé. Bebe, a bebela ne mone bebe. Nde nye ka be. Na me nga ye bisana ni ton familia. Amu atiñ ya be mia nde le mvoñ bôt Éya'ane. Be kate wo jôé te. Mvoñ bôt ésa wo meyena. Be bo te namba biañ. Wo te namba jé? Te namba biañ, te di biañ. Ô wô'ô ya, ô lô bitya'a. Amu a nga dañ atiñ te yo. Nda to, to mone wé to nda jé, ane a to ana. A lu'u lu'u. To'o mone wé a petit a ke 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 nye ne su. A bo beta mone be ba kule ne. Te ke jôm. Amu a nga di biañ, a nga ke bitya'a, a nga ke di biañ fe Ngelafis. Bebe. Ngelafis. Ngelafis. Amu jé? A jô ke na wô'ô sa. Nga. Nga wôk nyia. Ma ka nga ji ne ma tabe mbôbo ine ôyo. Avale fo'o metol. Ke abui ajô, abui ajô nde ma kate ôla ne fianga. Nde mvoñ bôte jé é ne, anga vich ne ye na, ane ane ebindi. Onindi, ane ane awu abañ, awu abañ, ane ane awu abañ, awu abañ, nde nta odi. Mia mi nga di tit te. Za nga tône nye nkeli. Za nga tône nye nkeli, nkeli. Za nga tône nye wôé, nkeli. Za nga kone nye wôé. Uton, uton. Dimbi vo, dimbi lolo. Masina. Za nga tône nye no, na ke tabe wôé, nkeli. Bitya'a. Amen. Za nga ve si wé. Ke papa, ane papa nga tate tabe wôé. Éyoñ ta nga te to na nga te taisa, éyoñ te bi zu ya kon. Éyoñ ta nga ken ke wôé. A jô ke na ta mone mekuk. A bo jé? Mone mekuk. Ane nga so mone mekuk. Ke e bole nye wôé. Ya nga bomo. Anya. Nga ka nga ji ne nyia ba mone mekuk be ba bia. Ka nga bole nyia. Ouais. Mevôm mone éziñ a ne kobô aval ajô te. Nde éyoñ ji, ma zu yen aval adi. Ô nga kane ne mbu vé? Ma wô'ô na a nga ke ke njañ wo ya, wô'ô na ke me jañ. Nga. Bitya'a. A tokoko, a toko yin. Ntye ke yinan. A yen, a yen, a zu, ma yebe na kum nda. Ma wô'ô na ne je zene ya wôé. Amu ne ngal wé a nga ke ke wo mina. Ne mina nga ke ke ôkôngô fa'a bone be bene. Nge nji ke je zene ya ke mina nye ma yem. Aya ke je zene ya mina nye. Mia nye ke mi nga kane ne mbu vé? Ma yen bisô. Mia nye ke mi nga kane, yi na mbu, mbu mi nga kane, yi na mia nye. Mia nye mi nga yi na mbu, mi nga kane mbu vé. Bita. Me nga beta nye yen. Me nga wô'ô wôk na a nga so fa'a Ngonda ne Yewondo. Éyoñ ate a nga yo to yo. A kele Ngonda, ma ne bo mam ta bidi, bidi bôt ba yam, nye bi dia bidi bôt ba wô'ô nye, me ndi ba bidi, a toto mfa'a nda wo ya nda. Nda de si. Éyoñ ate a nga jô na a wô'ô ke a tabe kukwa. Éyoñ ate a nga tube tube wôé. A tube, a su su zañ me yi. A su su, a su su zañ me yi. Va bo. Éyoñ ate a nga jô ne. A lôte bia va. A kele, a kele su su ésendo. Ma wôk na a biañ, abum a biañ, a biañ ngume sondô. A kôlô a biañ, a kele aba bita. Nye fe aba bita. A ke a tabe wongo sondô ébaé. Éyoñ dina ke ndi bia wôk na a nga, be nga yen. Nga Sefe ya Nkeli nye a nga kate bia. Nye a nga yi na a bate me to ya nye na a ke ma jam, ma wôk na ma ya'a. Nde nye ke a nga kate nye na wodu. Me bo ane jam. A nde ke bo Yemba. Yemba. Nde ma jô na nye a kele ékeko da wôé, teke môt wôé. Nga ékeko bôt ba bo bisaé, ba li safia. Ba li safia nga mbe éko wôé. Be ba menda be be toto ba yem na wôna. Wôna za. Nga mone Pauline nyi a afan wôé. Bia zia bi nga ke zu nda me wa. Nga. Nda bôte Zia. Zia a biaé bon besaman, ane Te ma fe besaman. Ane Zia nye a nga kôlô. A su le Évina a Feta na mbo, a bon be betan, nye a nga mane Zia nye a bon be bete. Ah, be nga, be nga. Me nga li'i, me bili wôé. Wo mone wua wa peti a Feta. Nye a nga li'i wôé. Nye a nga li'i wôé. Wôna mone mbo'o ne fe ale na Ntan, ne nye a nga zu zu. A tôñe bia. Ntan, me bili fe Ntan. Me bili fe Ntan ne Yonde. Bon bete ke mon a to yeme mbia jam ya via ya bi bitom ani. Za. Ke bo. Ke bo a to yeme mbia jam metyinda. Mam metyinda. Abi, abi yo jé. Bitom bi jé. A nga wôé bôt. Ah, be ma kum nô, be ma kum. Ô, be ma kum. Be ma kum. Be nga mane kôm bitom. Wo beta sili bôt be ne môt. Môt a mbe mone Yemba. Ba kulane ajô. Évôme ba, évôm ke ba. Koti. Wa, ana ne songô. Ne songô ne na. Ma veza ma ki ba biôm bite bi nga salane ma. Ajô bo songô te ne fam i ale songô. Ajô bo le songô. Nyande teke bo bo bele bi be bate. A ma yo mbamba nya. Môs a ke jô na nyu bo jale. É be songô nale. Te kono ko tele tele be be ale. Ébuma. To ki éyoñ fe be mbe be bele ébuma te, ah, ke ébuma tem tem. Ah, ke. Ne tem tem. Wo ki, wo ki, ô be le songô? Ô be le songô. Wo, wo. Me ma le songô. Ye wo a le songô. Ma jô nye, nye mama ngali. Nde jôm ma sili na ye wo, ô mbe le songô. Bi nga be le songô éyoñ jo. Wa ana. Ke be be ne lido. Me nga yen étu ada na bia ke ve alu. Mbo, ma jô na nye ngol. Nye, minga a nga biaé biaé mon, ne me nga lu minga pati Mesele. Ma jô na a taba nga tabe lido. Amongo, ma ke dokita. Mone minga bia ke zelu, nye a nga ya mbidi a biani. A mone fe, a mone minga mbo'o fe, bone ya nda mu. Be nga ke ngba nyi. Be be baé. Be nga betane be minja. Be minda, be nga bo ya mam mia. Nge teke na be nga ke. A Tate Ngba ke kulu be. Bo teke yene abim abui. Vok bele, bele lido. Mi nga kane ne Zik. Ô, oui. Ate Ôsono Bene me nga via Ôsono. Ô, oui, Akumbo Bende. Ô, oui. Nkele nye. Ah, baba bongô bawa. Bôt be nga yo na abui, abui, abui. Ne éyoñ te be nga bo bôt Gabon. Éyoñ be nga bi be Cameroun ne Gabon. Ne éyoñ te a ze bo. Ne be nga te, môt a nga ku. Be ma fet, be tabe a nda nga. Na bi bi bôt ta ye nga. Ma te na. Be be nse, nse nge môt ate. Nne a bili be nse môt, mina sa. Mina ôte ke me nga te ha, te be to ôte wo, me be bi balu be na. Me nga ba me ni ha ya wa. Hey. Papa John, nye a lañ nô. John, John. A mbe ngondo. Me na a? Nye na ne fo'o me nga bo na le, me na ta mbe fo'o tan. Ya ke Zambe yo na mbe bita. Zambe yo na mbe bita. Zambe yo na mbe bita. Amu bo nga je, môt a ta nga je na ke wôé Semenge. Môt a ta nga je na ke wôé Semenge. Jam e ke me nga jene Semenge bo. Ya ma ngunda môt di, bita ke bi toto bi mi di. Éyoñ te ô tele, ô tele. Me nga kuma kunda Semenge mbe si. Nda Zambe to nya ébo ya nanda je ke to kwa. Ô mule ya ngu se ke bita, bita mi jibe ba. A mi be bongô, bita mi jibe. Bita wa. Bita. Bita ya ma jô ji, ni ma. Éyoñ ô mbe mongô. Me me toto nya minga na. Me nga ke be Mika. Mika a nga liti me Yewondo. Ô, éyoñ te. Éyoñ te bia ke kui, nye na a ke batane Semenge. Bi kele, a nde a loon minga, a loon Mika, na Mika mone budi mi, Mika ke yebe. Fianga ngondo. A ngondo a fianga. Masina, masina. Éyoñ be be bôm minkul nô. Ova. Éyoñ be mbe be bôme minkul. Ova, éyoñ bita bi mbe fe. Avale bita, avale bita bé. Avale bita Bebulu. Ndo mia mia Bebulu, Bebulu mia mia. Me, bida bo jôm, minga a ke tup. Be nga bôm nkul. Wo kômbô fas jôm nkul, minga a ke tup. Be nga bôm be bôte ya, be nga bôm be bôte ya fe na. Minga a ke tup. Be ya ba. Me wô'ô na môt a ke wôé môt. Be nga beta bôm nkul. Ba bôm nkul. Jôm ése ja ke boban, ne ngu be so, ngu bidi, be bo na nda. Be bôm nkul. Ne nkul be jôm ése ja boban. Nkul ô kui, ti so ne ngon ne mina ne. Ne nkul wo kui. Nge ngon a di na be ke ve bikon, be ke ve éwônga. Nge ma, nge ve te jé, ma ke te ke be bikon. Nkul wo tete, za me ya be na wo. Ô kôlô fe mongô le. Ô kôlô ku mongô. Ya be be ba. Binga be bili jôm ya ba mbe ngo. Binga be bili jôm ya no ye mina, binga ba kut to ya. Binga ba kut to ya. Ane nde bingo ngolo bi nga to. Mi te ke bizañ. É di anyu. Ngo ni é di anyu. É di anyu. A mina ba ô bidi. Teke be miaka'a af binga abum fu. Ane a mbe be nya mba meyoñ te, a mbe fo'o, ngal môt, nya nnôm, éyoñ te wo te bo nye abé. Nyi a ne jô lô hôte, a ne fo'o jô lô teke môt a kaman wo. Nga wo mine wo ke ngoman. Nga wo ke wo mine a mongô te nda bakô bakô, mina no ma ke bo jôm. Ô ke ku be nkukuma da. A bili ya. A me te kate nye a zu bo. Me, tata a bili ya. Nga a se ke na ajô te ne mba bim a ke ke mimbôk. Nde bi nga ke, be nga bo be ko woñ na ane me ke tu'a futi môt nyi mimbôk. Mimbôk ya. Ajô é mbe ngon da, beta jôm éyoñ te. Beta jôm. Ajô é be ni ta fan tate éyoñ di. Nga. Nto to mingu mimam. Mingu mimam. A tambula lon, kachan be nga tambula. Ajô é nto to ha mingu mimam. Akiba a Zambe, na bi bili mon ya ba. Abala be nga tuma mima te. To, oncle Toto. Ici là. Toto. Nye a mbe mone ngon, oncle Toto, ma na yo. Nye a mbe jôé na za? Nye a mbe jôé na. Ma ke bo na grand-mère wom a jô. Mendômô. Mendômô. A mbe jôé na Mendômô, ve mbôl a mbe jem abeñ, nde be nga yôlé nye Mebôk. Ma jem ji. A jem fo'o mebôk nalé. A mbe ke bebal. Ye bebal be nga to éyoñ te? Be mbe be bili abôk ozila, be jé. Abôk ozila a be bine be lo'o be jé. A be bembala, a be minnôm mebôk a melu mvus. Be nga mo tye mbu ma ja. Nga ma jô. Nde a mbe bo'o na éyoñ a jem, a to fo'o a tyeñ abui, be viane nye yôlé Mebôk. Ô lôône be loone Mendômô. Be nga loone Mebôk. Mebôk. Ésa pepa Eya'ane le. Nyia pepa. Nyia pepa Eya'ane le. Ésa wé ki nye a mbe Ngbwa. Ngbwa Omo. Ngbwa Omo. Môt a Evelesi. Evelesi. Omo nye a mbe môt a Evelesi. Me to ve bilik va. Bilik. Betate be va, va a mbe éyoñ te. Éyoñ te be nga'an te ke zu nlam nne. Tu as laissé. Éyoñ be pepa be mane bo benya bôtô, nje be nga zu zu nlam nne. Amu pepa a mbe bili monyañ mfe be loone nye na Nnangbwa. Nye a nga biaé be Ebale ba be Mbañ. Pepa Ebale état-major. État-major. Tumu nte nje bia be bi ne. Ba be Mbañ. Nye a nga biaé be. Mfe a mbe fe, be lo'o nye na Mvondo. Nyu ki a mbe minga, nye be mbe be lo'o na Mol Nabitya. Bon be tyita Nnangbwa mbe le. Bon be tyita Nnangbwa be mbe benyin. Ma buni na be mbe fo'o benyin. Ô nga yem be bese? Bese teke. Ma mbe teke yem Mvondo correctement. Nga dañe wô'ôtan he éyôlé. Amu mamien me se ki yaé mu. Ô nga yaé vé? Pepa a nga bo na éyoñ kal éfe bôt ja man, é mbe é ba'ale bobinga, be loone minga na Bela Sara. Nde Bela Sara a nga ke ma a Fulasi. Fulasi njo asam. Fulasi be mbe bili mission nyili. Mission? Éyoñ be nga be lôñ nda mekok nyili ki, mamien me mbe ke be'e mekok. Mintañan mi nga lôñ me. Be lo'o môt te na monsieur Cozzens. Nye a nga lôñ nda te. Nde me me kele wé. Éyoñ ma zu nne, ma yen yen ane me ne nne éza nlam, me te ke yem na me ne nne jale dam. Me via mane yeban a Fulasi. Nde pepa ki, bi ya to bi jô'ô na a nga luk binga belal. Ve mema nye a mbe minga ôsu, Makamba. Nye a mbe minga ôsu. Ngon a mbe ngon Ndoñ ya Kpe. Nyu le a ne toute une histoire mfe. Éyoñ be ke ya so é jale da ba Kpe wé. Be lo'o jôm ébule na Evina Kus. Nde bendôm be nga so. Be lo'o môt na Ze Evina, Nkôl Ése. Ze Evina a zu tabe Nkôl Ése ba mema. Be nto wé. Be nga évoluer wé. Éyoñ pepa a zu ke luk, a luk nye a to Nkôl Ése. Bi bi yeme na a ne ngon Ése, alors que proprement dit, a mbe ngon Ndoñ. Nde pepa ba mema be biaé bon betan. Mebôk, nyu nye a ne Mvende. Ma buni. Ma bo ana. Ma bo ana. A nga bialé bi to va bilik. Va? Va. Bitya'a a betane nye. Zu'a a betane Bitya'a. Mama a betane Zu'a. Samson Mba ke nye a mbe su'ulan. Ton grand-père. A minga ba ki? Nye nya mbe Duma. Duma, Maduma. Maduma. Nye nya mbe minga ba papa. Nye a nji ke biaé. Ve a nga nyoñe ngap a bone be mema, avale mbe na bia bese, teke nyô a mbe jô na nga kalak. Maduma a mbe ngone ya vé? A mbe ngone Mbo a Nkpañ. Nkpañ fé? Bebe Lo bale. Nkpañ. Nkpañ. Bebe Lo, be Nkpañ njoñ goudron. Ve da éyoñ a nga luk nye, éyoñ te goudron é nga'an te ke bo. Nyi mbok nye a mbe ngone Mbo, a nga su'ulane zu luk ba luk ba. Mbo, jô ya? Mbo. Mbo. Marthe. Mi vanga be. E mva njonjum. Minkañ. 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 Éyoñ ke be nga luk, ô mbe bia ya, be nga loon. Éyoñ be nga luk ana. Minga ba, ba Maduma. Ye Memba. Me to, me nga bialé mo Maduma été. Minga lale ki? Nde nye ki. Nyi minga lale nya nga zu kôane ma me nto môt. Me bo na ya melu ko, me bo na ya melu mba ya. A be fe avale di na mia ke mi da sa, éyoñ te mi kele mairie, éyoñ te mi kele. Be ta be ke vek. Be mbe ke be bo'o bo'o nalé. Bo ya? Éyoñ ture jañ é mbe na môt nya su sô. A mane zu, a ve minga. Mais moi, ma me nga ke. Ma, be nga te ke vek. Be nga zu vek, éyoñ te me keya. Nde fe me nga ke bo acte de mariage wom a mairie Ongola. Amu ajô bezimbi e ne avale fe. Bi bi nga luk mairie be Fouda André. Éyoñ te bia zu ke kate papa na bi bi ma luk. A nji wô'ô olun? A nga wô'ô olun. Ye bi bi mbe jô? Mi mbe bo ya? Ba mane ve biôm bi. Be nga ke ve biôm bi? Be nga mane zu vek. Ve mbôle wom, me na é turu woñ mbe na mia bo 3 ans teke luk. A bezimbi ô. A bezimbi. Mia bo 3 ans teke luk. Nde éyoñ é nga kui na bi nga yiane luk, éyoñ bia sili papa na bi nga zu ke bo aluk, nya ma fe nyoñ éka ko jé ése nya nga sili. Bi sili nye na bi nga yi lat aluk. A nga compliqué. Bi ke bi yene na nge bi bi ke bia jañele éyoñ, jôm te é ndeñele bia. Ndeñele mia. Nde bi bi nga ke luk nalé. A nga su wô'ô wô'ô na bi ma luk. Nde mi nga luk Éwondo? Bi nga luk Éwondo. Nge ô kui nda, wo kôane fôtô te é tyele. Ma fôtô te. Nde bi nga luk Éwondo wé. Éyoñ ô nga bialé, mi to vuma, ye na mi nga'an bilik? Éyoñ te bi nto nlame mu. Wo bo bi nga kôlô bilik. Ma yeme ki éyoñ be nga kôlô bilik. D'abord, éyoñ me nga bialé, me nga zu kôane na be nto nlame nyi. Ma na kayo. Ba be, nge ma yiane yeme biôm biziñ. Amu ma buni na ane mine fe nga zu bialé he nlame mu. Mam me na be mbe be to na ye nyia mema ye nyia papa. Ésa a mbe kon, nto to Kpataya. Kon jé? A nga kon zam. Nde kui na be ke lèpre. Nde be nga isolé nye, be zu lôñ nda afan été. Mone afan a ne ha nyi. Momo nga ne fe ke kembe ba. Za'a ke be biôm bi to nyi. Okay. Éyoñ wo ke yala mone zen a mbe kele nseñ ke. Wo kôlô Mebem a. Okay. Okay. Afan été wé. Nde be nga isolé nye. Be nga bo be kele nye ve bidi. Be yeme na zam é ya kwa. Teke môt a kon zam ba be bôt be ne mvo'é be ne tabe fula da. Fula da. Be ke nye lôñ nda wé. Mone nda wé. A nto wé étam. A yeme na nda bile, bôte ha mu ba ke bo be va'a nye bidi. Et finalement éyoñ te a nga wu. Ma me nji nye yen ô. Me nga wô'ô bi-histoire papa a mbe kate bia. Pepa nye ke a mbe saé vé, a mbe bodi. Pepa nya mbe saé Abañ. Abañ Minko'o? Abañ ya va ji. Sa di na éyoñ wo kui Ma'an alé, mbo ye ne Ma'an Meya lima. Nlam bia loene na Ma'an. Ane wo dañ minsolo. Éyoñ te be mbe be yala gauche. Wo mbe bili tout un camp. Kanje. Kaka mintañen mi mbe mi to. Be German. Be German. Be bili afub coffee be nga zu investir muna. Be nyoñ he bebo bisaé be nga to wé. Ne be papa be mbe be saé wé. Mbôl a mbe menuisier. Nye a nga raboter biôm. Ba ke ba bo menda wé. Nde nye a mbe a saé wé. Non, a mbe menuisier. A mbe menuisier. A nga yé'é nye be bisko mo ba kanga ke bo. Ma ma yeme ke mfa'a a nga yé'é, ma yeme fo'o na a mbe menuisier. Amu d'abord na éyoñ te mamien me mbe bili fek, me mbe ma yen ane a ke a bômôlô menda Nkôl Étôtôli. Amu a nga bômôlô. Kui na nye a nga, a ne éné. Nye a nga bômôlô mekisine melal me mbe yôbe va. É yôbe va. Mese, mese nye a nga bômôlô me. Sa ke nye a nga bômôlô mese. A nga bômôlô nyu Maduma. Kisine Maduma bo maso na mbe. Nga kume ye kobô, nge jôm éziñ wo yene na é ne abeñ. Fa'a te a mbe nya tyeñ. Nye charpentier, nye menuisier, jé, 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 mam mene mina ba ke ba lañ ba ya. A mbe fo'o a bo ésaé abui. A fe bo mefub. Na. A bé mefub mekeka. Afub keka bien mi nga mane tyi'i a di. É mi ne a nga bé. A bé fe keka wé. É mi non. Teke bé ya en désordre. Nye a fe akon. Fe akon. Nye a nga ke bé ya en désordre. Mbôl ô mbe ôyap. Mbôl si mbe abui. É va a kamba na si to ochicho. Nda mba limene mino. Bone be mbe be, bia bia avale abui bon ne na ja'a mamien, ma beta ke kui na ma mane yem bese. Bebe. Bone be pepa a bendaé, a bindi, a be wu abañ, be ntonto. Wu abañ ya a telene jé? Quatrième génération. Wu abañ. Bon, bindi, a be wu Bon, bindi, bindi. Bindi. Bindi, bindi, bindil. Bindil. Ntile nje ne apprendre. Wu abañ ke ngu'u ke su'ula. Ô ngu te bon nje a ke su'ula. Be fo'o abui. Be fo'o abui. Ane Hana nyu, mine nye a dañe bi abui. Nda. Amu a bili be génération bete bese. Nye a nga loene mbube. Nye a nga ke a loene ava bia bese. Ye Hana. Na. Ma kô kate na nye a ne l'aînée ya bone be papa bese. Amu Bizimbo, Bizimbo là, mon petit, sa nye a ke a loene avant na éna a ke a loene. Nye a nga ke a bialé, nye fe a nga ke a luk. Ya kumi mimbôngô, ényiñ é mbe aya? Ayaé. É mbe ayaé abui. Amu jé, jé mbendele? Azoé. Teke moné. Ke mefulu ke menji bena mi kuane biôm. Bi mbe ke bi kuane biôm. C'est-à-dire na papa a mbe a bé jôm bi mbe bi kuan, mefub ôlis. Donc mi bé ôlis. A mbe major, muna se. Nge papa a bé asan, jôm é ne ôlis a se bo. Éyoñ te bia mane wondé. Éyoñ bi mane wondé bi nga tya'a wô mintyop. Bi nga kuan. Ôsu jôm bi mbe bi kuan nje le. Be mimbôñ a be bikon jamais. Ya jinjan. Ya jinjan. Wo yene na biôm bite bi ne mefub be mama mana. Be za be kus bia bikon? Bi teke bi bidi mina na ba mbe kuan bikon, bidi. Fo'o ôlis ma jô wu étam. Ñgô be mbe be kuan. Ke ke éyoñ saison keka a so ya. Éyoñ te bia yene moné. Bia bebien bia bi ke nye. Pepa émien nye a gérer be moné ba be mama. Me kwa, ôlu su te kote si na. A be mema. É bilobe. Bilobe.